Ndu kengu ze, derei kita sü. Hienie ndu nhie rei keze kesi chü tuo ze, derei kita sü. N zhü ze zhü di sier mote shie, hai u ngo thorlie. Puo ndu rei puo office nu vor tuo ze, puo ndu rei puo leshüki nu vor tuo ze, puo ndu rei vo puo duka hie ba ze. Derei puoteiu u dzie nu ba mokecü la, kehouki puorei u rüvezhau tsita ro tuo shütie. Süla kekhrie Khrista nu puoko, kijü hau nu nko kese mota zorei, vo di kerhü chü nunu keseketuo la, dojü phrelie di u ketuo chau nu, u nei kekralie lho di, u khriesarü se di, u miapuomia zho chükecü se di, we Niepuu pele di, Niepuu lie chü kekralie kenjü tha di, teigei vo di kesekeliemia chü phretuo khe. Jihova tse puoto kevi hi la no. Imi tsalu pastor bo no eno mo zate. I Tenyidie no zo puo thuta za puo. Dipuo puo a shie shie tsol mote shie no puo khate me zo no sa. N zhü ze mo ndure tsu zo no, sü tha le ho. Niepuu pezie, ba hurei nko, sayu keseko rei, ciezü ha vor di. Niepuu kitsatie, kezie duo ya ba zo we, huoniehuo yapie ba zo we, ruopfü lietho nu ha, keyapie ba zo we, idi nieko merei se keba donu rei, la vor kelieko la, nieko pezie ho. Krüta chükecü sü rü mo. Süsie ba hurei khriesarümia krüta chükecü ha kekreiko ki rei rü moko zakecü pulie vi. Kekreilamonyü, peterei puo mia the, puo sü the parta la, prota tuo, kesi chü mota tuo kecü rübeitaya. Süla khriesarümia sekecü ha rei rü phi mo we. Sümhonu kicha puo nu khriesarümia sekecü ha, puo kerenyi se we, derei, hako ha, khunhie puo, puo zhakhra vi thor ba zo kecü la. Niepuu nieko mezhie pejüwa lho, nieko zhakhra chüpie nieko tsütuo süla, u nei se di, lietho chü sa voliecie ikecü se di, u kitsatie nu, nieko hesü mu nieko chierei shüya we. U khriesa ki, u kevitho ki idi pu molie kenjüta we rei. U khriesa ki we rei va puo sü pushü zo. Süteiu nu sü khriesarü krotho kese rei chü, kethu rei chü, mia kekhro rei chü di, chazou rei parkecü süko chü. Sivor di, u kishükiya chükelie siezate, do puo zo kecü we, a cierei khriesarümia sie pie di lietho chü sa nyü le. Idi mhale sekecü tei puorei vor. Derei, u kiya chüketa siesü, phupiemia mhie di mia ze rühou tuolie lhote. Süla u thuo le ba di, a mo le, a rei a khriesa ki, Niepuu lie huo chülie zo le ha. A tsie regret life mo le, regretted life nu bata mo le. Kekreilamonyü a khriesa, Niepuu kesürho kesürhei pie a kecü a rei puotei huomia ze di lietho chülieta zo le ha. Idi, u nu, u nei kecü ngu lalie. A thuo sü nunu le ba di. U khriesa, u rüteiki, mia ze di lietho chü kezhü de chülie moketa sie. U kishükiya chükelie sie nu u ro kekralie lho ba di ho. Derei puoteiu voketa sie la vorya mo. Süla khriesarümiako, u kevitho hateiki Niepuu lie chüshü zhü le ha. Thie sie rünu mo di lhouta molieketuo la, u khriesarü ki u kevitho se Niepuu lie chüshü liro, mha u keneitho puo le ha, ikecü süsü rei ngulie. Süla se di, tsie nko u kepethamiako vor ha kebako rei petsoshü, siro khriesarü krotho keseko shierei, Niepuu lie chükeshüko rei petsoshüya ho. Haidi Niepuu lie chütha, Niepuu za nu vi sorho ba di, u kishükiya puo chükelie siezatie. He, a khriesarü se a kemethuo chüwa mo le ha. A Niepuu lie kediu vor chülie ha di, u nei kekralie lho di. Phichü zau ze di Niepuu lie chü vo di ho süla. U chamezhieta hie, u süsüta hie, mha kere kekra ze keseya zo, puo kere kekra ze keseya zo derei. Niepuu theja ba thor ho, süsüla u nei di, chü se chü di u mese kephir nu lietho chü ba zoliecie. Derei, mhapuo rükra morokesuo puo liro, puotei puo vor u tuoketa shie, u dojü chüliecie. Nko zeu kinyi keseu ki rei pu ba. A mote avu, hai si ba suote. Avu hai ba di kenuo zete u nuonuo chüko shie di, u ze khriesarü sü ro, mia puo mu we, we thalie suo ho zü ru hienie süko rei kepu ba. La puotei puo vorketa nhie, pfhekho pfülie di, u kese mhalie morosuo ho. Süse di kepushüya. Tsie sü kepushü kenyü liro, thie u revival mia kehouko revival ketho chü ba mo mota ga, ikecü sikecü puo u sie petie lashünyü kecü la, a puotei hau se lashütuo zhüte. Revival mia idi puo dzeu meho vo liro, Kemesa Ruopfü ler di themia ze di mhachükecü nu, Ruopfü mhaphroko, Ruopfü ze di mhachükecü la, krotho kekreiko ze di puo chülie suota di krei parkecü, thie phichümiako pete süsü pukecü silie. Revival chüketa la, mia u se kenyamia si di u huote isi. Mia u se kekra kro idi u huote, u krete isi. Revival mia sü krakecü kro ho, kenya kro ho, tsüko ze kepekrosuo ho, tsüko bu vor u rheisuo ho, idi revival we krei parte ikecü puo dzeko sishü. Mu revival kehou kimhie vor ga ikecü mehokeshü ki u zo mha huo nu sü kenhu kenyha rei ta zo mecie. Mha huo nu sü rüdu rülu ta rei mecie. Mha huo nu sü mia bu u ngu di khuhie nu keta rei chüzhü rei simia. Derei, Kemesa Ruopfüu chathau ze di, kepekro di, Ruopfü mhaphroko se di, huoniehuo chü pevi, huoniehuo chü pekuo, huoniehuo khruohi di, Niepuu lie chü vorkecü dze nko mha kekra nu silie. Mu süla revival krotho hauha, revival krotho hauha kijü krotho mo. Derei, Kemesa Ruopfüu nunu sedepie u tsükecü krotho puo, ikecü sü metsümecie zo. Thie ler di kehouki hanu keba pete süsü ketho tuo zo, sü metsü tuo zo, isi zo. Derei siliro, revival mia kimhie di lhouya ga, revival mia kelhouzhoko, revival mia mhathoko, sü n gei chü ba mo mo ga. Kemesa Ruopfüu n ze di mhachü ba mo mo ga. Kemesa Ruopfüu n rüchü ba zo mo mo ga. No Kemesa Ruopfüu pfhe silie ba zo mo mo ga, ikecü hau nu lerkecü ki, mha kekra u nu u kethete. U kethepfu tsate. Hei, kenu dokecü nyi lerte. Derei kedipuo la ga? Mho mo no tenyidzi puo khathariu. Pastor puo no puo dzü sie thu taro tsü zo i ne, o ma masa ngo sü za, hitara me zo, mhale kekhie hie de ni mi na. Kemesa bu kepfhü thu no, tsü revival thu tua me mo re, sü phu sü za, u kebüzor ba riu. Baptist mi ra za, revival ra za, sü mo vo nu Catholic ra za de ru kepfhü zü ne, mi vo nu sünu puta kevir ba re nda. U kichamiako sü, a ba nunu le ba, a chülievi tuo ro, u sayu keseko ha bu, u za rei pushü, u mhatho rei pushü, u rüna rei pushü ro, süwe kedipuo kepenuo za di, kepfhesi za tuo ro ha, ikecü puo le tha derei, süsü thu mote, süsü eno mota hie de ni kimi. Hie sa, teki nu cieko puoto pie ni ki n pia ro ho nda. Kepfhü, revival kepfhü thu kezhü hi sa. Kemesa Ruopfü po no ba kemo sa revival keho, kepfhü mote ho. Sü sie to le na. Revival mi, dipuo cor no revival thu de, dipuo cor no NCRC thu de, dipuo cor no CRC za pu de, no level sa. Kemesa Ruopfü ze no puo chotha no, hokecü, Kemesa Ruopfü mhatho thukecü, süla no revival pukel zo. Kemo sa kekimi ze, kemhatho mha puo kekizü ba mo ho. Süla, o kimi kepfhü hi dipu to zo puoe. Sa kepfhü mi thukecüko dipu toe. Süsü co puo kena, se no kepuo kezhü thutuo. A bu no ki kepfhü kese nu, sü no vi sü dzü no kepfhü se tha no, a kebü za re me. Dipu no dzü puo re no, kedo ba a kebü za zo thu sü zo, tso le le puo to vo re. Kolosiko thuthe 1, khusokhu 18. Kolosi, thuthe 1, khusokhu 18. Puoe themou tsüu zo. Süsü kehou zo. Puoe themou tsüu zo. Puo za, o mo, themou thu kema sü pi. Sa süsü ne, puo pi süsü ne, puo cu ne, kepfhü pi thu kea, süno puo sü. Puoe themou tsüu zo, süsü kehou zo. O mo süne dipuo ne, no puo za, süsü ne kepfhü shi. Kepfhü pi thu kea. Kemesa Ruopfü, Jihova, Khrista süne kepfhü pi thu kea süsü hie no thoma zü ngo le. Khristae kehou tsüu, kehoue Khrista mo, Khrista sa kepfhü pi thua, sa kepfhü sa Khrista mo thua. Puo na kemero no keze no puo thu kea, Kolosi, thuthe 1, khusokhu 18 hi no thoma zü ngo. Puo mo süne ki dipuoe, puo pi süne dipuoe, süno puo vo zü sa, o pi o mo kekhe ba kemo sa, süsüne o ma, moe kho nu puo, o vo, o tho, no ko süde, süne puo süde. O pi o mo na kekhe to puo keba no, kerho te ma re. O tho hi rhoa, o vo hi rhoa, süno kula zü. Süla nu ketho le sü hiro puo kezhü ne, o pi o mo na kekhe to ba le, sü mo sa kepfhü mote ho, sü co no puo, puo sü. Kemesa Ruopfü, Kemesa Ruopfü, mu Nuou, süsie Puo hako ha puo zo, puo ki mi seko ne puo zo, süno ketho dzürtho keta ngo le. Süno Jisu Khrista sa kepfhü pi thua, sa kepfhü ne Jisu Khrista mo thua, no ketho dzü sü ne tho kemetsümecie ma zü o ki ngo le. Süla nu, tha kepfhü hi ne Khrista bu no puo pi thua me moe. Moe kepfhü hi Khrista mo thu tua me moe. Süsü o ki nde o ki n ketso sü mo sa sü zo bate. Revival kepfhü keko tsütoro phu zü sa. Kemesa Ruopfü bu no mha puoi thu sü zü toro bate. Kepfhü, revival, süno puo zo. Revival kepfhü shie, süno thowe, kiparo da ma zo. Sü Kemesa Ruopfü bu no le no puo mhatho thu kecü süne puo la no tethu tuoketa. Kepfhü keko süno ta da ra kecü ngo. Kekiko kha le, vo no revival kepfhü toko the n zoe. Kemesa Ruopfü ze no mhathu kecü tsüdo tsa sele la zo ho. Isü no, hie hi la no a lo nu no ko. O kimi kepfhü, o kimi army vi sümbu, ki, vi sümbu kepfhü hi ne. Le to vo sa revival kichu kemeto bo. Kemesa Ruopfü ze no mhathu kecü tera tho puo. Kemesa Ruopfü chotha ze no kepfhü mesü kecüko doro, kevitho puo thu vo kecü de süsü sie sü. Mha phro kevi keko kepfhü ta no, kepfhü ze no, se no mhathu kecü süsü thu. Mi keko sü no puo keta i oi thu zo. O the n zoe, kepfhü hiro vo no süsü u, o thuo mho be ngoi ngo tuo zo. Süzoi, phi, puo to ho sa. Kekreilamonyü rüpfü mhatho thu vo shie, süsü ngumetsata kecü ngu. Sümore, tsüno kimi gari phe, hi Pentecost, to ci kepra, Pentecost hi meso kekepfhü hi the n zoe. I, va puo puo kimi se dero a khuzü no i kena ki n kepfhü. Phu vo sa, o ma sa kemiako vi sü zo, o ma ba sü zo. Mha kesie, mha kenei, o ma home vi kecü ko süte. Süzoi, mha puo thathi ta zhü kecü puo ngu zhü sü sa, Kemesa Ruopfü ne puo mhatho thuo metsa sülie ta ngu sü. Isor no phu phua no mote, o kimi revival mia hi. Revival kepfhüko hi dipuo thu le, dipuo no kekri te, o ki n süsü, o ki n the, o ki n phu meso sa kemo sa, kekri zo bate, sü no i, süsü le. Sü no le no hakimi kepfhü hakimi no swel zo, süzoi. Nhar ki bu no kepfhü mele kecü ngu mota. Sa, o kimi Angami area ki hi, i kepfhü puo kena rei vo no mia ze no kepfhü kecü tuo i ni. Süzoi, special program puo we, sa, o ma kepfhü pe vo no, wa thu no, o lu thu vi swel, kecho thu vi swel. Süzoi, rüpfü dzü puo zü thu mota. Vision ngu no sü chotha kakeshü süsü puo kena zü ngu mota. Ai, Angamimi tsü rüpfü kicho meko keta zü he no, o lo tu no, o lo kemezhie. Sü keta to ki, o kicho mo no, tethu kekicho i, tethu puo kena rei vo no mia ze no kepfhü, revival kepfhü ro vo no mia ze no kemiako kecü tuo i ni. Süko rei phu vo sa, Angamimi le bu mote ho. O ma hiko, e na hiko zo hi, Angamimi kepfhü bu no, Kemesa Ruopfü kicho meko ta zü he no, i süsü ngu sü no, a lo kemezhie. Kemesa Ruopfü duta zhü me di bu te he. Kemesa Ruopfü tata zhü me di bu te he no le ba to ki. Kemesa Ruopfü ne duta mo, Kemesa Ruopfü ne tata zhü mo. Süzoi, o ma the Kemesa Ruopfü süsü shie mota. Süze no kemero shie mota. No tsü Kemesa Ruopfü mhatho thu metsa sülie ta kecü ngu. Sü no, ta revival miko, o kimi mha puo thu mu sa süte zü süsü le ho. Ni kimi di bu nu le shie, süsü i a kele ki sa. O kimi revival hi hi thu tuo we sa thu tuo. Mote we sa puo co puo za va no, teza no revival hi ko sa süte. I süsü puo le ho. Kekreilamonyü denomination kekriko phu süsa, tsü denomination kekriko, nhar ki Kemesa Ruopfü mhatho hi metsü keta ko bo sa, tsü Kemesa Ruopfü ze no mha thu kecü, wa thu keta süsü ngu süsü. Revivalko ne kepfhü keyo ro vo na, mako mhodzü rüsüta sa Jihova tse menga ta, no Jihova tse mota. Süzoi, denomination kekriko ne süno Jihova tse no, o dzie thu no, o no sü no, Jihova za tse keta ngu süsüte. Sü no, o kimi di bu te he. Revival thu le zü no kelakel ngu lo, süsü puo co puoe ba mo. Teza süsü kepfhü o za thu te tho le, i revival mi puo, i CRC tema puo, sü puo ke, sü ko kela no kelakel ngu le, süsü puo co puoe ba mo. Süzoi, ketho dzüro vo sa, thum ze kel, süsüko the kelakel pe o zü thutuo. Sü no, o kimi, Kemesa Ruopfü hi phu la mo sa süte ro. Yo, ni ki kepfhü pe thathi te, du te, i süla no puo meho, ni kimi mhale ke heta ngumezhie no. Süzoi, general, pa no revival methu hiro no, phu kecü, sü no puo ho. Süla, Kemesa Ruopfü hi, o kimi, chüla mo sa süte ro, phu kesa la mo sa süte ro, hi medu tsua süte ro, mhathu kesa la no, revival sü hihi mehe, sü pe kijü o me shie kemo sa. O kimi tsü bu no, revival sü no kemeko no, kepfhü tata ho ni ho te zü no sü tha zü sa, süsü ne, khul ketuo ba mo da vi sü zü ba de ho. Süla o kimi keho bo süsü, hale ki ke he de, o the o ketso kesa sü no, Kemesa Ruopfü n yo ba me moe. Kemesa Ruopfü ne n re thua me moe. Süsü ne, mhatho ki yo sü bo de ho. Tsü, o kimi kepfhü kicho hi level sa, o kimi denomination kicho hi level sa. I ho ki bo a the le la na, as, o kutami the n zo hi da sa di bu tuoe, no mhale o vi tu vura. Teza puo püke tsote, moile no keku puo sel ke tsote, sürhie tara kecü ngo sü. O le vi sü a kutami kekhothomi hiko hi the revival mi pü n peta sü. Sünu le ta zü ho ki puo pu no, mhakue puo ro, ze kese sünu a sü hi zo me, ikecü kue puo i sie sü thu sünu ho ki puo o lo meko a. Süzoi, teza puo pü kela nu, kela ke ngu tolo süsü mote. Leno mha puo kekha ke süla nu ke, kela ke be mi pil to süsü mote. Süzoi ketho toro sa. Jihova dzüko hi, Jihova dzü hi enu tol, thu tol no, süsü mele tol no thum zel, sa kemesa pu süsü lbe, o züthul, süke mo sa kela ke süne, mi puoi ngul ketuo süro ba mo. Johan thuthe 20 khusokhu 22, puo die hako pukeshü sie hapie uko gei shü di, Kemesa Ruopfü lieliecie. Jisu Khrista kijü hanu vor di, puo pethakelieko rüchükecü uko ze di lietho chü vor di, puo thela tie tsatie puo uko ze kerüchükecü gei, die pie uko petha tha di thela nu puoe mha puo pushükecü. Puo die hako pukeshü sie hapie uko gei shü di, Kemesa Ruopfü lieliecie. Kemesa Ruopfü lieliecie. Ketholeshü hakemhie di pushü. Kedipuo la Kemesa Ruopfü lieliecie sishü ga. Puocau Kemesa Ruopfü sa mo ro, nieko kekuo ba mo ho. Nieko kevi kekuo nunu mha puorei chülie lho ho. Kemesa Ruopfü sa mo liro terhuo kesuo hulie lho ho. Kemesa Ruopfü sa mo liro kechü kenyümia chü keshürholie lho ho. Kemesa Ruopfü sa mo liro kenya kemelomia chü pevilie lho ho. Kemesa Ruopfü sa mo di Jihova nei chülieketuo ba mo ho. Süla nieko Kemesa Ruopfü lieliecie, Kemesa Ruopfü lielie liro, nieko Apuo za nunu mha pete chü volietuo ho, ikecü zasi hau pie uko ki pushü. Mu Mhakechüko thuthe 1 khusokhu 8-u nu nguliekecü, derei Kemesa Ruopfü nieko gei vorkelie ki, nieko kekuo ngulietuo ho. Kemesa Ruopfü nieko gei vorkelie ki nieko kekuo ngulietuo, si. Kemesa Ruopfü lieliecie idi pushü, mu Kemesa Ruopfü nieko gei vorlie liro, nieko kekuo ngulietuo. Kekuo ngulie liro kedipuo chütuo si ga, kekuo ngulieta liro, Jihova zapuzayieu pesipie kijü va la ketso votuo, ikecü thupiekecü ngulie. Süla revivalmiako, Kemesa Ruopfü sa mo di revival chükecü puo kemevi ba mo. Kemesa Ruopfü u gei ba mo di revival, Christian revival kieketuo sü puo kemevi mha puorei ba mo. Thie mha puo rükrashüke, u krü, u tsanuoko, Kemesa Ruopfü revival hauha petewa mo di, chü se chü di, süko keyie se vor se. Tsü nu rei tsü mo, krie nu rei krie mo, miathuo u tha u mele, u pesü pemvü, u huo pie ca sie shü zo shierei, uko revival Kemesa Ruopfü khawa mo di, keyie se vor di, nuo se nuoyie puo shie puo di se vor di nko tsoshü. Di nko teiu nu Kemesa Ruopfü süu ha kikecü puo mhatho chü bata ga idi lekeshü ki, vo di mha puo rünu mo seta le kevi puo liro, Ruopfü khuthu hauha, Ruopfü khuthu hauha nko ngutuo mote. Nko phichü moluo, cie kinu lhouzhü zoluo, derei a nhicu ki, a nhicu za ki, kehou puo nu vokecü ki, mia puo kecha chü di, pen mu leshü cha di, se vor puo tsükeshü ki puoe sü Ruopfü khuthu thu. Sü thulie di kenuo se shie di süha tongue nunu phrüshü di puo ca kelashü. Mhaphruo sikecü, u ngo zokecü mhaphruo sikecü nko revivalmia donu mhachü vor. Derei revivalmia zezhü keta tei puo rhi puo nu bate. Ruopfü mhaphruo sü u donu ba moketa rei ngu sa moketa rei u nounyü ba mota. He mhaphruo tsüko pfhülalie morosuo mu ikecü ba mota. Vision ngu di, cie Niepuu si thata ho, ikecü pukecü khatho moro ngu mota zhie. Derei süla rei di thenu meca phi moketa ngushü. Prophecy pukecü, va do moro prophecy rei pukecü tsata zhie. Derei süsüla rei u nou metsakecü rei ba mota zhiekecü ngushü. Kevi kesuo si kekho kekreilie di, a ruopfü keviu, ruopfü kesuo te no sü n kekhalie ikecü puyakezha sikecüko rei ngu mota zhie. Derei süla nko thenu nyükecü ba phi moketa rhei puo ngu lashü. Revivalmia chü di, Kemesa Ruopfü sa mota liro, we Jihova nei chülieketuo pulie kenjüte. Süla Jisue pushükecü, puo pethakelieko ki pushü, nieko Kemesa Ruopfü lielie morosuolie. Kemesa Ruopfü lieliecie, mu Kemesa Ruopfü nieko gei vorta liro nieko kekuo ngulietuo le. Kemesa Ruopfü nieko gei vorta liro kekuo ngulietuo, mu kekuo ngulieta liro mhaphruo ca neikecü nieko gei vortatuo, mu nieko süko se di kijüu nuomia mhodzü nu u ngo mhatho chü di a zapuzayieu pesituo. Isü, derei thie nko mha lekeshü ki, Kemesa Ruopfü süu ha n rüchü ba zo mo mo ga. Kemesa Ruopfü süu ha a rüchü ba zo mo mo ga. Kemesa Ruopfü n rüchükezha no sü silie ba zo mbe ga. Lekeshü ki, we mha kekra nu u zie jütaliekevi tei vo rei nko ze kese bate. Romiako 8:14 nu pushükecü, kekreilamonyü Ukepenuopfü Ruopfü bu süta ze ketuo khe, süko Ukepenuopfü nuonuo ta zo. Kemesa Ruopfü u ze tuota liro, we Ukepenuopfü nuonuo chüliete shi, we Jihova nuo kecü kielievite shi. Derei Kemesa Ruopfü u gei ba mo ro, we kimhie di Jihova themia, a Jisu themia te, a Khristamia te ikecü pulietuo ga. We sü pulieketuo u kekuo ba mote, u mhotsa jüte. Romiako 8:9 nu, derei nieko we chüphou kitsa ba monyü, Ruopfü kitsa bate, Ukepenuopfü Ruopfüu nie kelhou nu tuoketa la. Kehoupuorei Khrista Ruopfüu nyi kemomia puo vie mote, isi. Hanu thu kemetsü mecie satuo. Kemesa Ruopfüu nyi kemomia puo vie mote, puo cau kelakelie puo vie mote. Puo thuo a Khristamia zo, a sü kelakelie ngulie zotuo, a Niepuu lie chütuo zo, a thepie rei pfü pecha se vor, a kehou nu lietho sü rei chü ma, pastor chü ma, deacon chü ma, reverend chü ma, church secretary chü ma, miapuonuo chairman rei chü ma, miazuonuoko krütapfü rei chü ma, khriesarü chairman rei chü ma di, u thuo u le pevi se balie vi. Derei Kemesa Ruopfü sü puo gei tuo moketa sie, kelakelie puo vie mo shie. Di siliro thie u revivalmiako, Kemesa Ruopfü kikemhie ta zhü ga, Kemesa Ruopfü puo mhatho chü ba mo mo ga, Kemesa Ruopfü u rüchükecü, puorhi kekreikecü nunu u rüchüya ikecü nko ngulie. U mho gei rei u rüchütuo, u nieto nu rei u rüchütuo. Mhapfhe puo n sietsa nu n rüchütuo isi. N nie nunu n sietsa nu n rüchütuo. A nuo, cha hau ha ho, hanu voliecie, ikecü n ki putuo isi ho. Derei, revivalmia kekra cie, vo di denomination kekreiko, uko constitution kikemhie di thupie ba ga, süko refer chüte. Denomination süko uko constitution kikemhie di thupie ba ga, süko copy chüte. Haidi thezho thechieko seler di kehou nu petatuo kecü sikecü rei nyite. Derei a kepeleu liro, a mia se suote ikecü la pu ba mo. Derei kedipuo la revival chüta ga. Kedipuo la Christian revival chüta ga. Iliro mhaca kesuo se puo ba. Revivalmia puo constitution sü Ketholeshü le. Revivalmia puo written constitution liro Holy Bible. Ketholeshü hau ha nko constitution thupie ba le. Mu constitution hau ha phrümetsüta. Nko yeza puo thupie kezhü hau ha phrümetsüta, phrülie mota, sidi vo di kekreimia thupie kezhü süko sü pfhü kengushü vor di, pa kengushü vor di, süko medzi di, keviko medzi tuo kecü sikecü rei nyi bate. Keriemiako mha kepfü kebu kecü huo shierlie liro, kekielie di khe, nko kecha chütuo khe, nko khutulie khe, Niepuu ki chatha ketsotuo khe, thie haikecü puo u donu parte mo ha, thie thepie kesa keda morosuote mo ha, thie sikecü puo chü morosuote mo ha, nko Niepuu ki u mezhie melo di Niepuu chatha pfhütuo khe, khutu zerei chü di kecha chü di, Niepuu bu u rüchü di, a Niepuu haidi pute ho, nko bu hanu volie nu shie, haidi chülie nu shie, Ruopfüu chatha ze di, mhachü kevor teiki we le lupfü di, Kemesa Ruopfü kuo se di mhachü vor ro, tsie we nieko mhale kekrüwa suo. Mha silieta, mha nyilieta, kuo parlieta, zha vorlieta. Süla Ketho dieu phrü petsata, kecha chü petsata, sidi mharhü pekrata. Thie revival mia haikecü sie puo kekuo jüta zotuo monyü mo. Derei Kemesa Ruopfü pukeshü kemhie di, nieko Kemesa Ruopfü lieliecie. Mu Kemesa Ruopfü nieko gei vorlie liro, nieko kekuo ngulietuo ho. Mu nieko kekuo ngukelie süsü a zhapu chütuo ho. Mu Kemesa Ruopfü nieko mo mia sü a vie mo ho. Idi Ketholeshü pukemesashüte. Süla thie nko revival mia kechüko, phichü rei, nhicu rei, thenu rei, thepfu rei, khriesarümia shierei, nhicumia shierei, Kemesa Ruopfü kekuo puo gei tuo mo liro, sü mohor puo gei vüpie ketuo jüte. Khriesarümia kekra rei, u khriesa ki ze do puo u nei shütuo we. U khriesa ki ze va puo u khriesa se di u nei shütuo we. Rüko rei, puotei ba pecha phi zo lho mu, tsiedo ki sü u nei shütuo we. Idi Kemesa Ruopfü pie sideline chüwa di, uthuo u nei u nyüko chü di lhoutuo kecü, sikecü tei rei ze keseya ho. Derei n khriesarü teiki Kemesa Ruopfü melie tha di, khunhie puo a phichükelie zhü nu Kemesa Ruopfü liepie a vie chütuo, no vo puotei sü tsolie mota ro, kado mo mo ga, no ka se zotuo tie mo. Süla kehou kipuorei Kemesa Ruopfü lielie morosuo kecü sü Ketholeshü pushüte. A no khriesa ba lo no cie se morei vi, no rü ba lo no cie se morei vi, sikecü ba mote. Morei a no phichüte, no tsate, no sü cie se morei vi, no a puoteiu n la tsite, sikecü rei ba mo. Nhicunuomia rei a no cie ki nhicu se ba lo no se lo suo, sikecü rei ba mo. Nko vo, mia rüna nu dze mehoshü liro, teicie se, teicie thenieko, prophecy pupie kemerie chü ne, chatha kha kemerie chükeshü sü rei ngulie. Nhicunuomiako thuo zorei, chükeshürhokecü mhatho chü di, Jihova za chü kemeyiekecü sikecü ngu. Kedipuo la uko süko chü ga, Kemesa Ruopfü uko gei bakecü la ukoe sü chülie. Süla Kemesa Ruopfü nieko gei vorlie liro, kekuo ngulietuo zie, kekuo ngukelie sü se kedipuo chütuo ga, kijü nuomia chülie kenjü kecüko chüpie Jihova za chü kemeyietuo. Mu Kemesa Ruopfü sü n gei ba mo ro, no revival kecü la kelakelie pie n tsütuo sikecü ca puorei ba mo, derei Kemesa Ruopfü n gei bakelie geinu thie Jihova lie chü pezaliekevi, mu kelakelie pie mia tsüliekevi, n geinu mia bu Khrista re kethengu si di, puo kemu kelhe si di, Khrista ki vorliekevi sikecü nyi we. Ketholeshü pushüte, hare khriesau n khriesa ki n neiliecie. N khriesa ki n nou keleko se di n neiliecie, n mhi kengu se lhouliecie. Ketholeshü permission khashükecü ndie. Khriesarü teiki se, u bu u neilie nu ba. Uthuo u nei nu chatuo, tsü kenyü tsütuo, krie kenyü krietuo, vo kenyü ra votuo, chü kenyü chütuo, sidi le balie vi. Derei, die thupie kezhüko ha meho vokecü full stop tso mo di khashütuo ho. Huomia comma nunu, tsü ketso zo ha. Huomia semicolon nunu, ha ketso zo ha. Huomia colon nunu, ha ketso zo, sidi puo thela seya. Derei, puocau tsilie kemochie no phrü vo morosuo. Puocau phrü vo di full stop ngulie ro, puoca haki ba ha, icü sü ngulietuo. Süla full stop tso mo di kha ba suo. Kemo sie, full stop tso mo di kha batuo weta sie kita, hare khriesau, n khriesa ki neiliecie, wow, nie putuo ta dia. Ha, Ketholeshü permit chüsa ta. A thuo a nei nu, a tsütuo, krietuo, votuo, chütuo, mha pete a nei nu chütuo ne. N mhi kengu se lhouliecie, wow, hapfü ha rei zivi phi ba ha. Hau ha rei mesü mede ba ha, nie. Chau, mene ho, nie. A rei mene ba, no rei, Jisu za mo ha, nie. U mhi kengu se lhouliecie, isi sü zo. Sü bu kiüdi u mhi kengu se lhou motatuo di, nie. N nou keleu se lhouliecie, n nou kele, n nou kemengu sü se lhouliecie. Ei, tsünyü thor ba, a mengu puo ba, tsütie. Hau tsüsü ro mia u rhu shi mia ha, nie. Official, officer mess nie, table nu vorte, cie puo hako krie sü mo se mia u se, themia puo kecü sa phrülhote mecie te ha. Derei Ketholeshü, n nou keleu se lhouliecie, n kemengu sü, ketso shütuo, krie shütuo, nie. A mia kro puo ketso shüya. Nieko, keze di, function kezha za kekra nu voya mu kimhie, ikeshü ki, sir, miapfü puo, a ki pu, sir, a cie ketso rei krie mo le ho, se shi. Siro tsüpfü ro, site, si he, mada he. No, sü puo cau puo krie mo sa. Ho krie taya le. Sa a nuo teiki ki nunu, nieko si la zo, idi a puo ki pu. Party kesa peteko nu, officer messko nu, Khristamia vazhüko mo tsa krie pete se vor di, puo decoration nu. Puo decorum mu bu party lieketuo la, süko khashüteya. Officer mess nu sü, tsü mu krie di, meze melou di ha chükecü mo. Derei, puo standard bu nyilieketuo la. Puo formality bu nyi tsilieketuo la, kriekecü kediu puo, takecü kediu puo rei khashüya. Derei Kemesa Ruopfü puo nu tuo mota, ketho di phrüvo di full stop tuo moketakoe, a rei cie we miapfü puo te, a rei cie we mia puo te, officer hau ha rei vor a ze di table kerhei te. Kediu puo, calo, cie sü a rei miapfü puo te, a rei cie we mia puo te. A rei cie we gentleman puo ta zo, ni, khriesako rei uthuo se shituo ne. Thenuko rei, a rei cie we society nu, miapfü puo te ha, sü parta ye zhü. Harie khriesau, n khriesa ki n neiliecie. N mhi kengu se lhouliecie, n nou keleu se lhouliecie. Derei, mha hako pete geinu, n dienya kecüketuo no siliecie shi zo. Hako pete geinu n dienya kecüketuo no siliecie. Kiu, khriekesamiako, nko tsiezü vo hanu bakecüko. Kimhie, la ker di thala nu puo conclusion yo, tsiyo ha bu ba mo shierei. Verse tsü thu zo ker tsü tso mo shierei, aya, a rei a nei a nyü chüshü tuo mo ru. Themia kekra si di lerei ba mecie ho. Va puo hieko meeting puo nu vo. Meeting puo nu vo. Mu hieko liro, kijü kitsa di meeting mo ho. Hieko ro, ruopfü kitsa di meeting puo nu vo. Pastor puoe sier di die pu tha di, Bible nu rei, die tsüyo ha ki di thuate shi, idi puta la, oh my God, ni. Sü a bie peco phra le. Pastor mia puo zo. Derei Bible nu rei kedipuo la die tsü rei thuate shi, mo toca. Ketholeshü nu ha phra kepar pete Kepenuopfü kinu nu vor zo kecü thupie ba zo. We sü ha si morosuo zo ne. Süla mia kro ba aya Bible verse tsü thukie di tsüki nu puo thala cha di puo khroko thu mota shierei. Werei ca u girlfriendko ze di u nei se shütuo le. U boyfriendko ze di ha kijü nu se wa wa chüshütuo le ne. Hieko Bible camp nu lekecü ki Gen Z we rei nunu hieko mha kro puo question rei chü ne. Question rei kazü answer rei chü. Ai, ciki sü, we Gen Z group mu. Sidi, mha kekra rei, ta kekrüta liekevi sikecü rei ba. Ai, nieko sü, thiedzütho themiako te ho, tsiedonuoko ro hako te ho, idi, mha kekra rei, ta kekrüta liekevi sikecü rei ba. Derei Ketholeshü nu we, thiedzü nu tuo, cie rei tuo, mu thie sie rei tuo si zotuo, isi zo. Süla Jihova zho we, thiedzü ketuou cie rei tuo zo. Mu cie ketuou thie sie rei tuotuo, kechachie tuotuo, isi. Süla generation nunu, kekrei ketuo puoca puorei ba mo. Thie khriekesamia zo shierei, Kemesa Ruopfü, u krünuo gei mhachü vorkecü hakoa, we sü se morei vi le, silie kenjü, se molie kenjü. Kelakelie puo mengu ketho ro, Kemesa Ruopfü se molie kenjü. Kemesa Ruopfü se mo di Jihova nei chülieketuo ba mo zo, Ketholeshü sü thu kemetsüwate. Süla thie khriekesamiako, u krütamiako, Niepuu za nu chü se chü di, Kemesa Ruopfü dze pie u petha, Jihova zhoko pie u petha, u ruopfü va chü zo vorzhü, Kechachie hakoha u ze di u chathapie u bu kepele nu lhouzhü zo lho. Puotei puo vor ro, khunhie puo, uko vo di, kechachie kiu nu, uko zakhrako se di rüli batatuo. Sütei nhie, lau nko tsügei la vortuo. Nko tsügei la vortuo, sitse nkoe, uko, Kemesa Ruopfü mhatho keyie kevor sü chü tuoshülie mota liro, supuonie sü pejotuo ga? Jihovae n pejotuo mu a pejotuo. Süla nko Kemesa Ruopfü zhou ha, Kemesa Ruopfü lielie mo zo shie, thie sirdi miapuo miazho chü kekrütuo. Kepele chau si tuolie mo, Jihova zho tuo nu lhoulie mo zo shie. Sirdi, kishükiya chütuo, sünie miapuo chü kekrütuo, miazho chü kekrütuo. Mu chü kekrükeshü nhie, laue n tsügei vortuo, mu a tsügei vortuo. Süla, thie, siekelhoumia bu vilieketuoe, khriekesamiako, Kemesa Ruopfü lieliecie. Kemesa Ruopfü sa mo di, Jihova nei chülieketuo ba mo zo ho. Thie, a khriesa balie mu, a rü balie mu, a cie mia donunu, teitei toto chüshü kita mia a se kita. A mia donunu ruopfü tsali chüshü mia a se kita. A mia donunu ruopfü nunu tejoshü mia a se kita. Sü ha mo le, sü no sü lekeba cie no cie Khristamia chülie mo zo. No cie rei thenu kedi tuolie mo. No cie rei penuo kesakecü sü n ze kepetse setuo zo. Derei, kedipuo chü morosuo ga, cie Kemesa Ruopfü lieliecie. Cie Kemesa Ruopfü lielie di dojüliecie. No Kemesa Ruopfü sa mo di n kiya chükecü sie no kekrü zotuo. Süla thie khriekesamiako hauha rükra menuo shülie, hau rükra pesü se shülie, no Kemesa Ruopfü sa mo di n kiya chüsuo tuo zo ho. Kemesa Ruopfü sa di no n kiya chüliecie. Silie liro, no Jihova zhou keyie pie n nuonuoko gei shülietuo. Jihova zhou keyie pie siekelhoumia gei shüshütuo. Derei n geinu Jihova zhou Kemesa Ruopfü keyie shülie moketa sie Jihovae khunhie puo n ketsotuo ho. A ketsotuo ho. Thie khriekesamiako, u kishükiya chüketuomiako, kekrüwa hilu, a süla a studentsko ki pu baya, rüko, nieko sü suna mhie zo le. Nieko Jihova die ze bakecü nieko suna mhie zo le. U leshü phrü pekra salary vi se zo. Derei peteko kemhie tsomia ru, peteko si di MA, doctorate chü zo morei, simple graduate puo zo shierei, chülie di Jihova khremerü mu Kemesa Ruopfü nu bakecü sie, kezha kenyi kedimia n pfhü vortuo ho, sü nuokoe suna mhie mo me. Derei kekrükewa sie, kemethuo kishükiya chükewa sie, no n mhi dzü pie n tsükhe chüpfü zhü di n kelhou puo thela tsotuo ho. A sidi uko ki pu sie, a khriesako ki rei pukecü, khriesako, mhachü metsü hiecie, leshü phrü metsü hiecie, thenumia liro, Jihova die ze ma, puo leshüko di puo phrülie sie, EACko uko ketso vortuo ho, DSPko uko propose vortuo ho, engineerko uko ketso vortuo ho. Derei khriesako, nko leshü phrü metsüta, Kemesa Ruopfü nko gei ba mo shi kita. Ei, tsüvü tsü. Kekhotho vü mu, vo tsüvü propose die, menga mo ma. Mia bu phicha süwe n cie kelhou ze, sa ni. Thenumia bu u se sia zhü ze. Thenumia rei, puo mhi pfü ba, puo khru mele ba zha ha. Ei, zü süka, kemethu kemerü bo thu puo ki ni no kemezhie ta ha ro. Nda. Derei, Jihova khrüprei nu balie. U leshü phrükecü, thenumia bavüdo 1 phrü ro, thepfumia bavüdo 3 phrü mo suo ho. A kampro na. Di bu nu sü de phrü no na. Thenumia sü, mete mezhü menuo bakecü cie süko suna te ho. Kemiathomiako süko pfhü mehou mezhie tuote ho. Süzoi khisamiako, tepumi za, lo yie me a sa ya, diu thu khe. Thu se thu mo no, o kesel me no, vo no kekhotho puko phuta zo, o theu me va o hesie, ho keta to nu ho. Nda, di gei nu ngo lo e. Ho khor la bu no phua zi, mera, a puo ze na the o yo puo vo ho. Meho thu ho yo, vo ho, süsie le, mo za i ta ro, tenumia sü ro zo ina. Sa tenomi lo no, mi ketso vo no mi vo no, o n promise no, o kini kha no ta ro zo, menga mo no me, tenga me hena. Sü no, o kese to le. Jihova khrüpro no, leshü phrü. O ko dzüze no, leshü phrü. Sü no, sü o mhatho thu to le. Thalukoe tsü do za. Kiyo vo no, zoka mi dzü thu no hona mota zi. Nda. Hagimi zemi bu vo. Züvi tso to me ha. O thenzo, sü no pu phua zi. Ta vo sa, no nda, phu sü no, o lo, vü, sü mo vo me ha na. Te no kemo to ki sa, hi vü ta metho, no nda. U kemzü, rhopeketa hi vü ta metho ha, na, phu sü mota, na. Süzü bu ba ho na. Puo cho zo i fi chü ki ba no. Sa mhasie tho. Puo puoe keyoumi thu vo. O kenza zhü me, o zhü kecü kha zhü nda. O cho dzü bo zhü me ha. Sa o zhüvi ta mo me ha. Khrüpro no phu za o zhüvi tho me ha zo, thaluko o mho di bu mho puta zo o ngo zo, o nu la mo me. I sü no hoki ba the, a rei, a ngu be puo nu zhü mese to sü ya. Na. Khrüpro zhü sa sü sü mo ja i. Sü no le me ha. O hisab thu mo no, sa thu ta me ha. Zo vo mhute me ha, thu shie, mono, heavy me ha, so min shie. No puo menda me zo. Tsüdo kiyo zo dze mha puo puo ta mote, diu la na. Puo zie nu sa, zo kabo mo mecie. Keyo thua, zo kabo mecie. Puo nu puo dze kecü kha puo ho. Izo, meva me. O ngu ngu kemo du thu ta no vo keyo mi ki ni zo, meva mecie na. A the, itso mi puo re no na. Sa me na. Teno mi na. Ni ki mi süsü le chietuo le. Zo ka mi ki ni hie de na. U kekhu sa ho. Sa khi sa koe. O khu ni dzü ze kemeler ba no o mhatho thu to mo no vo no kezüviko phu ta he de. O the o meva sü ho. Thie, Jihova die nu lerkecü ki. Harie khriesau n khriesa ki n neiliecie. Puotsau rüpfü n rü ki n neiliecie. Sü kedipuo mhie di nei tuo ga. Kemesa Ruopfü lieliecie. Kemesa Ruopfü se n gei shüliecie. Mhaphruko bu n gei vorliecie. No sidi Jihova lie chüshücie. Sü ki u kenei kekrei ba sa mo le. Dietho, miatho, Kemesa Ruopfü chathau ze di Jihova lie chükecü ki mha u kenei kekrei ba sa mo le. Süla ketho la se n neiliecie ikecü sü pu ba mu sü. Khriesa rüchü di u cha mezhie tuotuo me. Miapfü puo u melia mu süla ja si tuotuo me. Mia puo u kedoa mu süla etside a sü tsü sie sü kemethuo zo di si tuotuo me motuo ja. Kemesa Ruopfü n gei tuokecü sie. No suna ta zo, no ruby ta zo, no raka, dollar ta zo, ne euro ta lievi thepfuko zo kecü we ne. Haikecü Jihova puo theja pie u themia tsüpie ba le, u khriekesamia tsüpie ba. Süla, thie, kehou rei puo za za chüshü morosuo. Kehou rei puo za za chüshü morosuo le. Jihova dieu pie petha tushülie. Kemesa Ruopfü pie kehou tsüphrüko tsü tushülie. Mhaphruko Jihova nuonuoko bu ngulie. Sidi u kelhou nu u bu chü morokesuoko süko pie u chatha tushülie. Si mo liro, kehou kekra cie, krütamiako, Jihova dieu pie puo kehou va chü tuolie mota. Kemesa Ruopfü mu pie puo kehou tsüphrüko tsülie mota. Idi kehou tha chüzhüketa, mezhie zhüketa ba sete ho. Di si liro kikemhie di Jihova zapu zayieu pie kijüu pekietuo ga. Thie Jihova zapu zayieu pie kijü pekieshüketuo no mu a, Jisu Khrista liepie u vie chülieketako. Süla thie Kemesa Ruopfü saliecie. Kemesa Ruopfü bu u gei baliecie. No mia mhie di toto titi cie mu cie pu molie vi. Derei kevi kesuo sikho kekreikelie mhaphru pie n tsüpie ba za ha. Mia chü keshürhokelie mhaphru pie n tsüpie ba za ha. Pfhe kesa pukelie rei pie n tsüpie ba za ha. Süko ca kelakelie rei pie n tsüpie ba za ha. Zie mho ngukelie rei pie n tsüpie ba za ha. Mia nu thu peluokelie rei pie n tsüpie ba za ha. Mhaphru kekreikecü kekra pie puo kepelemiako tsü rei pie bakecüko. No n mhaphru kiu n gei ba ga? No sü ketso menuoshücie. Khriesarümia kekra mhaphru gei ba shi mo zorei, we mhaphru rei ba mo, we mhaphru rei ba mo si tuoya shi. Derei, Jihovae mhapuo pie n tsüpie ba zo. No sü ketso tuolie, sü ketso tuolie di, sü se di Niepuu lie chüshüliecie. Süla thie kekhrie kezemiako, Khrista nunu kikru puo chüketako, nko, puotei pete ha di thechü puo nunu kepekro di lietho chüshü ba lho. Puotei kekreikecü u ki vorya. Süla a principal puo a ki pukecü a sü le pezha siya. Keduo, avu kijü hanu rei college nu keze di lietho chü. Mu no avu vo teigei rei keze batuo kecü no sü puotei pete rükra tuoliecie, isi di a ki pu. A cie ketsor die sü a nu rhei rhie pfü di a rüchü si tuoya. Thie nko, a rei a kezeko rei, hieko kehou hau sietsatie, hieko thuo hieko keba chü nu votatie. Nieko rei thechü lu ki ha ki nieko ketuo chako nu votatie. Nko teigei nu keseliekevi mia chü phre ba zo mo mo ga? Mha kinu nko kijü hanu kese mota ro, teigei keselieketuo, no n kepele sü ba mo mo ga? U ketsoshü khe. Mha kinu sü ba mo ro, no sü pfhülie morosuote, sü pielie morosuote. Kemesa Ruopfü ba mo ro no sü pielie morosuote. Kekreilamonyü Ketholeshü pushüte, Kemesa Ruopfü nyikemomia sü puo vie mote isi zo. Süla tsiezhü nko Kemesa Ruopfü lie phrelie morosuote. Sidi puo thuo thechü hanunu kekho ketse, chau thetse ra vota zo shierei, mu kijü hanu nko kengu la mota, kese la mota zo shierei, vo teigei nu keseketuo la dojü phrelie khe. Tsiezhü dojülieketuo tei puo se vo rei nko tsüpie bawe. N du kengu ze, derei kita sü. Hienie n du nhie rei keze kesi jituo ze, derei kita sü. N zhü zezhü di sier mote shie, he, u ngo thorlie. Puo n du rei puo office nu vortuo ze, puo n du rei puo leshüki nu vortuo ze, puo n du rei vo puo dukan hie ba ze. Derei puoteiu u dzie nu ba mokecü la, kehouki puorei u rüvezhau tsita ro tuoshütie. Süla kekhrie Khrista nu puoko, kijü hau nu nko kese mota zorei, vo di kerhei chü nunu keseketuo la dojü phrelie di, u ketuo chau nu u nei kekralie lho di, u khriesa rüse di, u miapuomia zho chükecü se di, we Niepuu pele di, Niepuu lie chü kekralie kenjü tha di, teigei vo di kesekeliemia chü phretuo khe. Niepuu bu japie peteko tsükelie chülie thienyü.